Эскерна едь. Едь гиигар уль хъипху, акъвейхъа верыгъ гипху. Нягъар чиле тӀав хъаъа, балабы фикырас авху. ЙикӀ гётхан ялав хъипху, дуьз дюньелхъа сес хъитху. Дявейхъа абкӀынин балабы, Аллагь, гъу гьиваджем. ХӀамдин някь един аткӀын, кьобле бала Украиналхъа абкӀын. Духбишге звонок гозетя, телефонму янал гиткӀын. Един чӀар джагвара хъиха, акъвеяд бырышбы ыха. ХӀан йи хажалата а, дявейхъа абкӀынни балабишин. Левабы гъадабхын хъавайле, хытхалехъа савайле, един йикӀ гъарбехе, балабишин балабы къавжуме. Дявейхъа абкӀынин даккар, Россиянчо солдатар, дяв акъаттибхын хъавалесанма, ушагъашисхъа савалесанма.